Gott muak Jesus om Sind to senn. Een Sinda ut Gloowen. Jekjneet en dän Goaden, Jesus jleewd Gott un neem de Wicht fa Sind. Wiels Gott, hee haft dän, dee von kjeene Sind wist, fa ons to Sind jemoakt, om daut wie Gott siene Jerajchtichkjeit worden en am. 2. Korinta 5:21. Gott wia wellens, om Jesus soo auntoseenen aus een Sinda, daut hee de Mäajlichkjeit haud, om ons soo auntoseenen aus de Jerajchtichkjeit. Jesus bekjeem, waut wie sent, daut wie daut muchten bekomen, waut hee es. Un daut Gott onse Schult opp Jesus läd, bekjeem hee een sinfoola Sän von Maun, soo daut wie daut bekomen kjennen, waut hee es, een sinloosa Sän von Gott. Daut wia een Tusch, hee tusch siene Jerajchtichkjeit fa onse Sind un druach de Strof fa onse Sind ver Gott. Hee reisd dän Äwa von Golgota, soo daut wie de Boaj von Zion reisen kjennen. Gott, hee nand de Dinja, waut nich sent, soo aus wan dee wieren. Hee nand sien Sän, waut hee nich wia, een Sinda, soo daut hee ons daut nanen kunn, waut wie nich sent, jerajcht. Jesäajent es de Maun, däm de Herr kjeene Sind aunräakjent. Reema 4:8. Fa dee, dee doa jleewen, en dee sitt Gott kjeene Sind, buta daut, waut opp Jesus es. Doawäajen deed Gott dän Maun Jesus strofen, bat de Strof fa onse Sind gaunz vollbrocht wia, un de Jerajchtichkjeit von daut Jesaz gaunz tofrädjestalt wia. Unja dän Fluch. Jesus hunk aun dän Kjriez, nich soo aus de aunjenomna Maun, oba soo aus een Vefluchta. Nich soo aus dän aunjenomnen Maun. Daut Menschenreis wia ne Boaj von vedaumdet Fleesch. Jesus klautad bat dän Spetzen von dän Klompen un neem daut en sien Kjarpa aun, de volle Schwung von Gott siene Oajanis. Hee auleen weet, waut daut es, en de Henj von dän läwendjen Gott nenntofaulen. Hee druach de volle Strof fa Sind, de Fluch von daut Jesaz schäld en Jesus nenn, bat daut utjeoabeit wia. Daut Schwieet von Jerajchtichkjeit wia aufjebroaken en sien heiljet Fleesch. De Oppastonunk. Unja de oppaussende Uagen von daut Jesaz wort am raufjeloten no Hal. Un hee druach de Sind von de Welt. Daut Jesaz jinkj fuat, von de Rechtunk gaunz tofrädjestalt. Besach siene Rechtunk un muak dee voll to jäajen daut Menschenreis. Doch de Schreft diet no Jesus en dee Stund: Wan du woascht nich miene Seel en de Hal loten, du woascht uk nich dien een Heiljen daut aunräakjnen, om de Vedoawnis to seenen. Psalm 16:10. Aus de Jerajchtichkjeit von Gott un de Fodrunk von daut Jesaz fa voll betolt wia, neem hee siene Rajcht, soo aus de Äwakomenda, un wia oppjehowen. De Macht von Sind wia nu aufjebroaken un de Doot ladich von sien Stachel. Een Maun, waut daut betolt haft fa de Vebräakjnis, waut am aunjeräakjent wia, woat vom Jefenkjnis loosjeloten. Soo Gott leet dän Äwakomenda Maun loos von daut Jefenkjnis, von daut Hus von Doot, en de Oppastonunk. Jesus es de aunjenomna Maun, aunjenomen en de Harlichkjeit, settend aun Gott siene rajchte Haunt, un de Vespräakjunk jejäft von däm Heiljen Jeist. Aposteljeschicht 2:33. Wan du dit jleefst, pries däm Herrn, daut du Vejäwunk hast fa diene Sinden.